Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rŏ lăng, tam mă đei lasơ kon bơngai arih hli tơrơ lơ thoi hrei âu. Hli kơ tơdrong arih tơ anăp đei tơdrong kơnê̆, hli kơ hiong răm, hli kơ bơngai bơ̆n 'mêm lôch, hli kơdih ưh kơ đei đon hlôh wao, hli kơ kơdih arih ưh kơ 'lơ̆ng. Mă khan adrin pơm tơƀôh đei jơhngơ̆m pran, mă lei đei tơ âu tơto lu bơ̆n oei hli tơrơ ưh kơ rơnŭk. Teh đak jŭm dăr kơ lu bơ̆n đei tơplih rim năr, păng kư̆m đei kơtơ̆ng ang đei minh tơdrong truh iĕ đĕch pơm kơ jơhngơ̆m kon bơngai tơtơ̆ bơih. Mă lei kơplah đei dôm lu tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t noh, Nôel truh wă kơ tơƀlŏk kơ lu bơ̆n thoi âu. Pơtao hiôk hian truh tơ teh đak, kơplah đei Sư oei hơdai dôm kơ tơdrong hli tơrơ huay kơ pơrăm lu bơ̆n bơih. Năr 'nâu, năr mă 25 khei 12, năm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jonathan Macnab, kơ̆l ƀai Nôel huay kơ hli tơrơ. Thoi noh Sư gô jao lu đe noh kơ lu bơngai ayăt kơ Sư, dĭng tơ bơngai drŏ-kăn tơpŭ kơ Sư. Tơpŭ bơih păng lu bơngai Israel mă oei oei đơ̆ng lu 'nhŏng oh Sư, lu sư gô wih brŏk tơ kon sâu bơngai Israel. Mika chăl 5 trong 2. Nôel truh bơih păng hrăt hrot kơ lơ tơdrong lăm tơdrong arih. Inh đei mơn ƀôh, inh ưh pă hli tơrơ bơih, mă khan dôm lu tơdrong kiơ. Na buăl thoi yơ? Năr 'nâu buăl hăm pơ̆n pơma pơsĭt tơdrong noh ưh? Tơdah buăl đei sơng iŏk Yang Yêsu lăm tơdrong arih jing Pơtao pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m, na buăl gô arih pă đei hli tơrơ bơih. Kơplah noh sơ̆, ƀok khan lê̆ hơdrol Mika đei pơma khan gô đei Pơtao truh. Mika chăl 5 trong 2. Teh đak kơplah noh ưh kơ đei rơnŭk rơnua ƀiơ̆ thoi kơ hrei 'nâu. Tơblah wang ưh kơ hơđơ̆ng, hli tơrơ jơ̆p jang kơ anih, ưh kơ băt tơdrong kơnê̆ lasơ wă truh dơ̆ng, ưh kơ phara kiơ kơ lu bơ̆n hrei âu. Na đơ̆ng dôm kơ tơdrong thoi noh, nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei ăn kơ lu bơ̆n hơmĕng gô đei minh 'nu pơtao, păng Sư gô pơrăm đĭ dôm lu tơdrong hli tơrơ. Mika đei chih, Sư gô dơ̆ng kơjăp păng gô gơnang kơ tơdrong pran kơtang đơ̆ng Kră Yang, hăm tơdrong rŏ hơbŏ anăn Kră Yang Ƀok Kei-Dei Sư kơdih păng wei lăng khul Sư kơdih. Păng lu sư gô oei rơnŭk, yua kơ kơplah noh gô pơm tih hloh kơ đĭ đăng bơngai tôch kơ teh. Noh Sư bơih gô pơm kơ bơ̆n rơnŭk rơnua. Tơdah lu bơngai Asiri wă truh tơ lăm teh đak lu bơ̆n păng pơjuă hnam yang bơ̆n, na lu bơ̆n gô iung tơpơh 'nu bơngai wei lăng păng tơhngam 'nu kuan pơgơ̆r lu kon pơlei na iung blah plơ̆ lu sư. Mika chăl 5 trong 3 păng trong 4. Inh đơ̆ng minh 'nu bơngai ngăl hli tơrơ, hli kơmăng mu, hli kơ gre tang wang, hli kơ pơma tơnuh hăm bơngai nai. Inh ling lang tơchĕng inh gô răm, gô tơƀơ̆p tơdrong mơlâu, dah dôm tơdrong hloh kơ wă pơwei gơh gơ̆t. Đơ̆ng tơdrong hli tơrơ noh na chô̆ pơkơ̆ng inh lăm hnam pơnă đơ̆ng kơdih pơm ăn 'mơ̆i. Na kơplah mơ̆ng kơtơ̆ng gah Yang Yêsu, inh rai hli hloh, inh tơchĕng, tơdah inh ưh kơ mơ̆ng nơ̆r pơtao 'nâu, rŏ lăng chăl arih inh hiong răm bơih. Mă lei inh ưh kơ băt wă pơm thoi yơ wă kơ huay pă hli. Inh pơma hăm tơdrong hli: Weh tơnai. Mă sư ưh kơ chu nơ̆r inh, sư rai krĕt chô̆ inh rai dêh hloh. Truh tơ Yang Yêsu đei pơma lăm jơhngơ̆m inh. Sư pơma: 'Nĕ kơ hli. Thoi Sư đei nơ̆r pơma tơƀôh kơ Yôhan, Tơdrong Tơƀôh chăl 1, trong 17 păng 18 đei chih: Sư gô dơ̆ng kơjăp păng gô gơnang kơ tơdrong pran kơtang đơ̆ng Kră Yang hăm tơdrong rŏ hơbŏ anăn Kră Yang Ƀok Kei-Dei Sư kơdih păng wei lăng khul Sư kơdih, păng lu sư gô oei rơnŭk. Yua kơ kơplah noh gô pơm tih hloh kơ đĭ đăng bơngai tôch kơ teh, noh Sư bơih gô pơm kơ bơ̆n rơnŭk rơnua. Tơdah lu bơngai Asiri wă truh tơ lăm teh đak lu bơ̆n păng pơjuă hnam yang bơ̆n, na lu bơ̆n gô iung tơpơh 'nu bơngai wei lăng păng tơhngam 'nu kuan pơgơ̆r lu kon pơlei na iung blah plơ̆ lu sư. Na đơ̆ng rŏng kơ noh, Yôhan roi dôm lu tơdrong mă sư ƀôh. Dang ei Kră Yang bơ̆n Ƀok Kei-Dei blah dŏng kon bơngai bơih. Sư yua tơdrong mơsêh mơyang Sư blah iŏk kon bơngai đơ̆ng yang Satan pơgơ̆r, na Sư wă pơgơ̆r kơdih, na Sư kư̆m ăn kơ Ƀok Krist pơgơ̆r mơ̆n. Yua kơ yang Satan thua huŏng tơ teh bơih. Tơdrong Tơƀôh chăl 12 trong 9 păng trong 10. Kơplah tơpŭ kơ Yang Yêsu tơ pơlei Betlehem sơnăm noh sơ̆, noh jơ̆ pơtơm blŭng a kơ sơnăm tơdrong kơnê̆ lăm teh đak gô hiong răm, lăm noh kư̆m đei tơdrong hli tơrơ. Minh năr ayơ noh ưh kơ đei tơdrong kiơ pơm kơ bơ̆n hli tơrơ dơ̆ng bơih, yua kơ Yang Yêsu gô pơgơ̆r tôm tơdrong. Na lăm năr 'nâu kư̆m ưh kơ đei tơdrong kiơ pơm kơ bơngai lui kơ Ƀok Kei-Dei hli tơrơ, mă hăm bu bu, hăm tơdrong kiơ kiơ. Yua kơ Yang Yêsu oei hơdai tơ âu, Sư jơ̆ Ƀok Kei-Dei oei hơdai lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, kon bơnê kơ Ih, yua kơ Yang Yêsu Ƀok dŏng pơklaih ba ăn tơdrong hiôk hian tơpă kơ kon bơngai kơpal teh đak 'nâu. Lơ wơ̆t kon hli tơrơ yua kơ dôm lu tơdrong tih truh. Apinh Kră Yang tơƀlŏk kơ kon Ih bơih Tơ'ngla chĕp tôm tơdrong lăm tơpang ti Ih. Hơpơi kơ tơdrong 'mêm Ih puh tơweh dôm lu tơdrong hli tơrơ lăm kon, wă kơ kon arih hiôk hian păng pơ̆n nuih. Kon băt kơ Ih jơ̆ pơtao kơ kon, jơ̆ pơtao hiôk hian, wă pơgơ̆r khŏm khŏm. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Sơnăm 'nâu, kơplah ƀlŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang jur, lu bơ̆n athei kơkuh kơ Tơ'ngla đei truh bơih, chĕp ba tơdrong 'mêm mơnat puh tơweh tôm tơdrong hli tơrơ. Lu bơ̆n athei 'măn jơ oei lăm Sư, păng kư̆m athei ră roi tơdrong 'mêm mơnat Sư kơ đe bu oei kăl wă. Hơpơi kơ Kră Yang pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n, tơweh lê̆ tơdrong hli tơrơ, păng tuh tơƀĕnh tơdrong hiôk hian tơpă đơ̆ng Sư lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm bôl.